কিলান কিলান লাগে ভাই, জিনিসটা কিন্তু করা ঠিক না। মসজিদো হামাইয়ারলে যেন বাচ্চাইন্তে একটু দুষ্টামি করইন, ইতারে যেন চিল্লা চিল্লি ইতার লগে, ইটা কিন্তু ঠিক না। আখতাউ যেন চিল্লাইয়া উঠে, "খেগুর ফুয়াইন্তে চিল্লাইন রে।" ইগুন কিন্তু খেগুর ফুয়াইন নি। খেগুর ফুয়াইন নি, ইখান কওয়ার পরে যখন বাফে ফুয়ার মুখা চায়, ফুয়া বাফর মুখা চায়, জিনিসটা কিন্তু সুন্দর অয় না। আর আপনে যখন চিল্লাইন, বাচ্চাইন্তর চিল্লানি কিন্তু অতটা মনোযোগ নষ্ট অয় না, যতটা নষ্ট অয় আপনে যখন চিল্লাইন, "খেগুর ফুয়া রে", সবে আপনার মুখো চায়। খেগুবান দুরুদ শরিফ পড়ে, তার জানো আখতাউ আম্মার দুটো খেলা আল্লাহ কিতা অইলো রে, মাইরউ লাগি গেলো রে মসজিদো। আর আপনে তো আলাদা একটা বেটাগিরি, হ্যাঁ? এই বয়সে একটু মুরব্বিয়ানা করইন, জিনিসটা খারাপ না। আপনে নমাজ শেষ অওয়ার পর মসজিদো বারইয়া মুরব্বিয়ানা করইন। মুরব্বি অকলে বইয়া মাতইন না নি, গাঁও দেশর বিভিন্ন বিষয় আসলে ইতা লইয়া মাতইন, কুনু অসুবিধা না, ই আলাদা একটা ভালা লাগে এই বয়সে একটু মুরব্বিয়ানা করতে। কিন্তু মসজিদর ভিতরে এই চিল্লা চিল্লি জিনিসটা কিন্তু খুব খারাপ লাগে। ছোটবেলায় হুরু হুরু ফুরুতাইন্তরে বাফে আতো ধরি ধরি মসজিদো লইয়া আইনে তারা অভ্যাসিত করি, যাতে তাইন্তর মরার পরেও যাতে তারা নমাজ বন্দেগি পড়ে। ছোটবেলায় যে জিনিসে রুশ ধরাইবা, অউ জিনিসও কিন্তু অয়। এখন হে বেটায় তার ফুয়ারে লইয়া আইছে মসজিদো, এখন আপনে চিল্লাইয়া উঠিলা, "এই, খেগুর ফুয়াইন্তে চিল্লাইন রে।" আরো দিন কিতা বেটায় কিতা বেটার ফুয়ারে লইয়া আইবো নি, কইবো, "ইয়া আরো মারির কাম।" কিবা ফুরুতার মায়ে যখন হুনবো না নি, বাচ্চা মসজিদো দেওয়ায়, মুরব্বি অকলে চিল্লা চিল্লি করায়, গিয়া দুষ্টামি করায়, দিবো নি বেটিয়ে বেটির ফুয়ারে আবার? আপনে যখন কইন না নি, "খেগুর ফুয়া রে", তখন সবর আমরা মনোযোগ নষ্ট অই যায়। বাচ্চাইন্তর চিল্লানি অতটা মনোযোগ নষ্ট অয় না, যতটা মনোযোগ নষ্ট অয় আপনার চিল্লানিয়ে। জিনিসটা কিন্তু খুবই খারাপ লাগে। আমরা মুরব্বিয়ানা করইন সমস্যা না, কিন্তু মুরব্বি তো জাগা বুঝি করতা না নি। এই বাচ্চাগুলা কিন্তু একসময় বড় অইবো, বড় অইয়া তারাও কিন্তু জানাজার নামাজ পড়াইবো কিন্তু আপনার, আপনার কিন্তু মাথা দিকা নাই না নি। ধরইন এই বাচ্চাইন্তর মাঝে অনেকে কিন্তু বিদেশ বাড়ি যাইবো, তারা জিকা করবো, "ওই আইজ খে মারা গেছইন?" কইবো, "অউ যে মসজিদো গেলে বে চিল্লাইতা না নি, আমরা দুষ্টামি করলে, তাইন মারা গেছইন।" জিনিসটা কিন্তু খারাপ লাগে না নি। ধরো কাল আপনে মারা গেছইন, আপনার মাটি দেওয়া অইলো, এখন হে জিয়ারত করাত গেছে, আখতা আপনার কবর মুখা চউখ পড়লো, কইলো, "ও চাচা রে, ও, ই চাচায় আমরা যখন আগে মসজিদো যাইতাম, চাচা যে চিল্লাইতা, আল্লাহ চাচার বেহেস্ত নসিব করউক।" কিন্তু ফয়লা যে একটা ব্যাড জিনিস যে আপনার সম্বন্ধে তার ধারণা অইলো, কিন্তু খারাপ না নি। অউ যদি, আচ্ছা, বাচ্চাইন্তে দুষ্টামি করছইন, খুব বেশি আপনার মনোযোগ নষ্ট, মানলাম, আপনে কিতা তারারে আইয়া কইতা পারইন না নি, "বাবা অকল, মাতিও না, দুষ পারে না, দুষ পারে না।" তারা তো বুঝলো অনে। তারা না বুঝউক, তারা অভিভাবক গুরিত আছিল, তারাও কিন্তু তারারে চেষ্টা করলো অনে বুঝ দেওয়ার। আজকাল খুব একটা মসজিদো দেখা যায় না বাচ্চাইন্তরে, খেনে দেখা যায় না, ইটা কিন্তু আপনাইন্তর লাগি। আপনারা বাচ্চাইন্তে যতটা মনোযোগ নষ্ট করইন, তার চেয়ে বেশি মনোযোগ নষ্ট করইন আপনারা, খেনে, আপনাইন্তর পাওয়ার শো করার লাগি। আমরা কিন্তু বাচ্চাইন্তর শব্দ শুনি অভ্যস্ত নায় না নি কিতা? বাড়িত তো ফুরুতাইন্তে চিল্লাইন, বাড়িত যখন ফুরুতাইন্তে চিল্লাইন, আপনার নাতি নশা চিল্লাইন, তখন কিন্তু আপনার খুব ভালা লাগে। ইতার মা বাপে যখন অতিষ্ঠ অইয়া ইতারে মারইন, তখন আপনে কিতা কইন? "এই, ইতার গতরো আত দিও না, ফুরুতাইন্তর জাত, তারা চিল্লাইর ইতা সুন্দর, ই বয়সে একটু চিল্লাইন।" মসজিদো আইলে আপনার ই বিবেকটা আপনার কই যায়? অউ বাচ্চাগুলা কিন্তু একদিন মুসল্লি অইবো, নিয়মিত তারা মসজিদো আইবো, এলাকার গাঁও দেশো কেউ মারা গেলে তারা কিন্তু জানাজার নামাজ পড়াইবো। আপনে একবার চিন্তা করি দেইন, আপনে যখন তারার মসজিদর রুশটা তারা নষ্ট করিলিবা, ই সময় তারা কিতা করবো? ই সময় তারা গিয়া কিন্তু গেম খেলাইবো, অন্য জাগাত তারা মনোযোগ নষ্ট দিলাইবো। এর কিন্তু দায়ী কিন্তু আপনে। তবে শেষ করার আগে আমি একটা কথা কই, মসজিদ অইলো গিয়া আল্লার ঘর। ছুটো ছুটো বাইচ্চাইন মসজিদ আইলে তারা একটু দুষ্টুমি করবো, তারা আইজকে দুষ্টুমি করবো, কাইল কিন্তু দুষ্টুমি করতো না। তারা ধীরে ধীরে কিন্তু বুঝবো যে ইটা আল্লার ঘর, তারাও নামাজ পড়ার চেষ্টা করবো। খেয়াল করি দেখবা, ছুটো ছুটো বাইচ্চাইন্তে কিন্তু যখন তারার বাপর লগে মসজিদো আইন, বাপে যখন সিজদা দেইন, তারা বাপর গাড়ো উঠইন, বাপর লগে সিজদা যাইন, খেলাধুলা করইন, ই আলাদা একটা সুন্দর লাগে। এই যে তারা বাপর লগে মসজিদো আর, একসময় তারা বাপ দুনিয়াত থাকতা নায়, কিন্তু তারা যে মসজিদো আওয়ার যে এই রুশটা, ইটা কিন্তু ধরিয়া রাখবো, তারা নিয়মিত মসজিদো আইবো। কিন্তু আমরা শুরুতেই যদি তারার লগে চিৎকার চেঁচামেচি করিয়া তারারে মসজিদ থাকি হরাইয়া দিলাই, তাইলে কিন্তু অইতো নায়। তো এই বিষয়টা আমরা খুব খেয়াল রাখমু।